Byenveni pour en lot nouvo lemisyon Dan Latras en Seselwa Profesyonnel. E an se moman laba Brezil i annan Olenpik ki pe ganny fer. E mon krwar i toutafe normal pour mwan koz avek en Olympian, parey nou dir, Kenny Roberts. Mersi pour resevwar mwan ozordi. Ou pe swiv en pti pe ki pe arive dan Olenpik? Byensir, se sa. Actually, it's been en pe crazy because nou time difference, parler ou pe mazinen ki ler zot pe zwe tel levennman. So parler olye al get lo website, ou tant pour, ou pa anvi, ou le get li live or stream, you know. So it's been enteresan ler mon pe get bann past nazer ki mon'n naz avek. Zot ankor pe naze? Yeah, like Ryan Lochte, dan tim Lanmerik, i ti dan mon klib. Apre, enn de bann lezot nazer ki mon'n, well, mon pa'n naz, mon pa'n compete avek, me solman zot ti pe compete ler mon ti ankor la, like Anthony Ervin ki'n ganny dan 50 freestyle, in ganny meday lor dan 50 freestyle. So, yeah, i en keksoz ki tou le 4 an, i en keksoz ki vreman fer dimoun eksite, and si ou dan sport, i natirel ki ou swiv. La yer, mon'n get en kou Bolt, ler in ganny sa 100 met. Wi, wi. Avan yer, yeah. In ganny pour li arete riye tou. Wi, enkrwayab. He is that fast. Yeah. Trwa Olenpik. Three, yeah. You've got that under your belt. How does that feel? Well, I think it feels more like, pour mwan, i pa en kestyon, you know, mon'n al trwa Olenpik, but i sa drive ki'n pran mwan pour ariv dan sa trwa Olenpik. Initially, mon ti annan zis 14 an, 14 an, yeah. And nou ti annan zis Barbarons ouswa Beau Vallon Bay, nou ti napa en swimming pool 50 met. So, ou kapab mazinen the effort and the discipline that it took pour ou kapab al train dan delo sale parfwa kan ou pa ganny swimming pool lotel. E eventually, 92, nou swimming pool ti ouver isi. Around the same time, actually, avan Jeux des Îles 93. Wi, wi. E nou ti konmans train dan sa pool. But that was only apre Olenpik. So, ansanm ek mon gran frer Ivan, Jean-Paul Adam, minister, Elke Talma, we were chosen to, pour partisip Barcelone. E obviously, at sa letan, ti napa cut-off qualification time. So, nou ti ganny envite lo labaz wild cards. But there was, nou ti ganny, nou trwa, nou kat nou ti ale. Wi. Apre 96, mon ti kalifye at 17 years old. Mon ti fer mon cut. And then, obviously, 2000, I did my cut again. Mon ti fer mon cut dan Ze Lafrik. In fact, mon ti fer sa cut exactly the time that I was supposed, the exact B qualification time. And apre, shortly before the Olympics, Benjamin Lo-Pinto ti fer pour li. E li ti fer dan 100 back, mwan mon ti fer dan 100 free. So that was trwa Olenpik tre diferan. Obviously, laz i diferan, so leksperyans, obviously, 14 an, ou antre dan stadium avek 100,000 dimoun, it's very overwhelming. E pour mwan, this was enn bann pli gran loner, to be honest. Apre, 96 ti nice, and obviously, mon ti deza pe train Lanmerik, a laz 18 an, 17 an. So, apre pour 2000, mon ti deza preski lo mon bann dernyen letan liniversite Lanmerik. So, but I still had to continue and train for ankor 2 an apre mon ti fini mon degre dan trade. So, as and when mon ti pe naze, mon ti pe study liniversite. OK. Ki mannyer ou fer sa balans? Oh. Well, I suppose, i en keksoz ki ou konmans zenn, you know, ou ganny disiplinen at a very early age, kot ou bezwen time manage. Ou pe dir lekol, ou pe dir dan lakour, ou pe dir dan ou spor. Tou keksoz, everything ki ou pe fer, i ganny kalkile, you know. Ou pou al zwe en pti kou deor, ou bezwen mazinen pour dir be annan homework, and if you want to play, ou bezwen annan sa letan ki ou, it's like a give and take. Ou anvi train, so ou bezwen fer pti travay lakour, ou anvi. Mwan kantmenm, mon pa ti ganny sa sans parey bann zenn pour zwe apre lekol. It was a different kind of fun. Ou konnen, mon ti pe al train ek bann top nazer bann lepok, bann mon frer, Daniel Gabriel, bann gran gran nazer ki mwan, mon ti ankor pti tonton. Ou pe compete against zot, basically. Yeah, pe compete. Pour mwan, ti en gran keksoz, konmsi pour mwan, mon pa ti care kantmenm apre lekol, konman mon arive anvoy sak laba, bwar en pti dite an vitman, pran en bis Anse Royale, al anvil, pran en lot bis al Beau Vallon or Barbarons. It's a long trek. Yeah. Apre en whole day of school. But firanmezir, i vin en keksoz otomatik, you know, ou abitye, and that's where the discipline started. E i fer ou time manage pli byen. So, pour mwan, mon konnen pour dir se letan mon kapab ganny en pti homework pour mon fer, i in between, konmsi swa dan bis, ziska avan mon ariv kot swimming pool, or zis konman mon ariv dan lakour, avan mon manze, ansanm mon pou dormi. So i ti en pti pe stringent konmsi pour fer sa keksoz day in and day out. Some days ou ti pe naz de fwa par zour. Nou pe bezwen koz avan mon annan 14 an la, non? Sa mon pe koz ou zenn, ya. 12 an, 13 an, 14 an, ya. So ou ti konmans naz sa bann lepok? Manman, at this point, depi 10 an mon pe naz de fwa par zour. Ya. Me kot ti konmanse sa lentere dan naze? Sa lentere ti konmans avek, ti annan sa progranm avek bann coach Larisi, atraver lanbasader Larisi, nou ti ganny bann don, bann help avek bann coaches, ti annan Kiben pour voli, enn de bann lezot spor. Apre nou ti annan sa Larisi, boxing osi ti annan, laboks ti annan Larisi. And obviously these guys, zot vin avek zot disiplin, konnen, that's cutthroat, like, napa, everything is about time management and discipline. So that was instilled dan nou vreman zenn. So by the time mon ariv liniversite, dan mon Lanmerik, well, 96 mon ti fini high school, Florida. Non, 98, 96 mon ti Florida, 98 mon konmans liniversite South Carolina, Lanmerik. It was something ki otomatik, you know, ou annan practice 5 er bomaten ziska 7 er, 8 er ou konmans laklas ziska 2 er edmi, 3 er, apre ou train 5 er ziska 7 er. And every day, you know. E ou scholarship ou ti ganny atraver ou lentere dan naze, atraver ou liniversite, ou record, wi. Me i pa zis sa zafer ki ou ti konn naze, ou ti bezwen osi for akademikman. Yeah, of course. Mon liniversite ki mon ti ale, Clemson, i amongst the top 25 school, business school Lanmerik. So, obviously, pa ti fasil because kantmenm mon ti ganny scholarship, mon ti still bezwen come up avek partial of that scholarship. Mon ti ganny zis 70% to start off. So, lezot liniversite mon ti'n gannyen, obviously not as popular or as good, ti'n fini donn mwan full scholarship. So, mwan, mon ti anvi al Clemson because of son progranm biznes ti bon, and plus all-rounded, a great school to be part of and a good sports school as well. Be laba, zot annan bann striktir ki zot donn ou any scholarship, ou kapab ganny art scholarship, if you do theatre, whatever, ou kapab ganny engineering scholarship si ou anvi fer enzenyer, and so forth, you know. Be mon ti pe naze, and my time at the point, it was good enough pour mon kapab kalifye pour en scholarship. But at the same time, mon ti fer the minimum requirements in terms of, parey nou, SAT. SAT parey ou A-level. Wi. Ya, so ou fer en main legzanmen apre ou senior year, ou dernyen lannen high school. E i en legzanmen ki combine, you know, physics, chemistry, all the science, maths, algebra, calculus, en pti pe de tou. E si ou ganny over a certain amount, then ou kalifye pour ganny sa scholarship. So, mon ti ganny almost 400, 1400. E, ou travay dir? Travay, debrouye. E selman lekol, se en lekol kot ou ti antoure ek bann dimoun ki ti travay, you know, so it was en keksoz ki ti vin, ou ti ganny motive on a daily basis. Me selman mwan, sa lekol kot mon'n arive, 96, sa boarding school kot mon ti ale, it starts back 10 years before that. As a young kid, mon ti pe reste Anse Royale, mon pa ti'n dan naze tro lontan, mon ti annan preski 10 an. E Summer Olympics, mon pe get en VHS, en fanmir in anvoy mwan from Langleter. Kaset. Kaset VHS. Obviously, nou ti napa sa bann live, not even streaming or anything live. Non, pa ti egziste pou nou letan. Menm pa dan nouvel, you know. So, mon ganny sa pti tape from Langleter, mon gete, and I remember this very clearly because this drove me for the next 10 years to be where I ended up. Mon war en boug, at the time, Matt Biondi, mon pa konnen si ou en pe current avek naze, at the point, in 88, Seoul Olympics, Korea. Matt Biondi, i enn bann pli gran nazer, i parey Phelps at that time, li. Carl Lewis was very top. Matt Biondi was supposed to win the 100 fly. And he gets touches out by en boug. Nobody knows where he's from. Like, not even know the name. Like, en boug i apel Anthony Nesty. He's from Suriname. Where's Suriname? You know, who's this kid? 18 years old. Well, apre zot interview li, you know, then they did a special show lo li. Mon ganny en pti tape a few weeks later on the interview with his coach in Florida, kot i pe train. Mon ti intrigue because, I mean, Matt Biondi was an idol pour mwan. And I'm like, "Man, I wanna do what this guy did." Mon anvi al kot boug la in lekol, kot in naze, mon anvi train ek son coach. Well, sure enough, less than 8 years later, mon pe train ek son coach dan sa lekol. And then later on, I know, ironically enough, Anthony Nesty becomes my coach as well. Until preski ler mon retire. Be sa letan, lezot zenn otour ou, akoz nou konnen pour dir i annan peer pressure, i annan kantite lenfliyans, i annan kantite keksoz osi ki kapab pli enteresan ki naze. Me ki mannyer ou'n keep the focus? Well, it's true. An zeneral, lontan kanmenm ti annan en pe lenfliyans, i pa as much as konmela avek sa fleo eroin. And it's very sad to see menm bann zenn zenn manmay ki pe tonm dan sa bann fleo, e even getting pregnant because zot in ganny drag into becoming used to a drug, you know. Be nou sa bann lepok ti napa, you know, knock on wood. Me selman ti annan, obviously, sa lenfliyans. Ou ti annan bann manmay en pe pli vye petet, pour dir, you know, pe bouli ou, ou pa konnen ki ou pe fer, or, you know, you're not a good swimmer, or whatever, or, you know, whatever. Parey tou manmay, nou ganny sa bann issues i arive at this age ler ou pli vulnerable. And i fasil pour ou tonm dan sa bann lenfliyans. So, man, nou ti drive enough pour nou konnen pour dir, okay, even if sa bann dimoun zot anvi fer sa, les li, fair enough. Zot fer sa ki zot pe fer, mon anvi kontinyen. And in general, mon krwar kanmenm petet mwan konman nazer, but kanmenm en normal student at that time dan mon laklas, mon krwar everyone had a goal at least in school. Or sa ki apre lekol i al fer en pti extracurricular activity, sa ki al ed granmanman, netwaye, whatever, you know. And so, man, i pa ti as much as konmela. Sa fleo in vreman vin en keksoz ki, and it took us over less than 10 an. Pour mon rapel 2007, ler mon retourn Sesel, ti napa problenm. Nobody knew about heroin. Ou ti'n tande pour dir i annan en drog apel heroin, but no one knew about it. Nou ti annan en pe problenm lalkol, but an zeneral, this has really taken us, you know, i pe vreman afekte nou konman en pti pei, and it's very sad, and something needs to be done, like, yesterday. Ki ou'n sey fer dan sa laliny pour travay avek zenn, atraver ou naze? Ki bann diferan keksoz ki ou'n sey fer, petet menm lo en nivo volonter? Well, obviously, nou volunteer preski tou le zour, you know. Most of the time, mon ti kot swimming pool, mon ti, obviously now mon no longer on the committee, but for the past almost 5 years, mon lo komite naze. And at one point, mon ti pe ede coach as well. E mon ti par dan en progranm Sports Ambassadors as an ex Athlete of the Year. E tou le mwan nou ti pe fer bann pti kozri dan bann diferan lekol. Unfortunately now, nou'n kind of slow down a bit, probably akoz the Olympic, CJSOI. But hopefully in the next few months, nou rekonmanse. E nou fer at least en fwa par mwan, nou al dan bann lekol, detrwa nou atlet, e nou koz ek manmay an zeneral. And even that's not enough. Ou konnen, akoz mwan, mon kapab vini dir ou mwan atlet, mon ti en atlet, e by being disciplined through the sport, mon al liniversite, mon al lekol, mon ariv kot mon ete ozordi, be it doesn't end there. I konmans dan lakour. Lenportans, mon krwar, i sa gidans paran. E parler ou war paran pe tonm dan sa problenm, dan sa fleo li menm, kot zot pa pe donn sa letan sa manmay, or even that example sa manmay. So, ou prezan ou bezwen al konbat sa ou. First of all, ou bezwen al dir sa manrmay, and he doesn't know you, pa trust ou li. Ou bezwen al dir li why this drug is no good. Tandis ki si son paran ti la, pe met sa presyon pour li, be sa drog i pa bon pour ou, you know, it will be different. Be i vreman, i pa fasil, en. Be ou'n ariv en lot letap dan ou lavi la kot ou pe travay, so ou annan ou travay a plen tan. Ou pe fer sa ki ou kontan fer, ki i trade, dan biznes. E ou osi annan sa bout kot ou ti atlet, kot ou annan sa skill adisyonnel. Alor ki mannyer la dan ou lavi aktyel, dan ou lavi toulezour, ou sey annan, eski ou annan en balans, eski ou ankor en atlet, eski ou ankor naze? Ki mannyer ou balans li avek ou lavi travay? Wi, en pe parey avan, like ler mon ti lekol. Even if i pa as much ki mon ti abitye fer, be selman at least en de trwa fwa par semenn mon sey al dan swimming pool, even in the gym. So mon krwar at this point, mon still annan sa, mon pa ankor fini ganny sa withdrawals, mon still, 'cause mon naz pour telman lontan. Parler dimoun i dir, "Man, be ou'n aret zenn, man, sa laz mon'n arive, I'm past 35." You know, it's time that I move on. But at the same time, i enportan ki ou kontinyen balans en pe legzersis dan ou every day or every week. Non, 'cause as an athlete, ou devlope tou lannen, ou leker obviously is bigger because you've trained it so much more. So i enportan pour ou be trained as well, pour ou train ou lekor to get, once you're getting older. Ansan i vin en pti pe konplike apre, ou kapab ganny konplikasyon health wise. Eski ou pe swiv naze la Sesel? Ou pe swiv en pe naze? Obviously, parey mon'n fek dir ou, mon nepli lo komite sa lannen. So mon ti lo komite for the past 5, 6 years. E mon follow li. Up to now mon follow. Alexis, kantmenm in al Brazil la, i ankor in touch ek mwan, pour demann mwan bann konsey or questions or whatever. Petet pa pertaining to anything relevant, but just bann pti keksoz, like, how was your experience, ki ou ti fer, like, and bann pti keksoz ki nice, ki ou kapab still annan sa lenfliyans, you know. Selman locally, mon pa pe fer as much with swimming, mon pe konsantre en pe avek triathlon, and that's obviously the swimming, cycling and running. E nou sipoze fer en evennman la pour regatta, but that's been put on hold, I guess, with the Olympics. So hopefully by end of the year, nou a fer en evennman, apre next year osi nou a fer ankor de trwa. Nou get ou achievement, ou'n al Olenpik, ou'n al Ze de Zil, ou'n al o nivo Lafrik, menm lo kote lokal, ou bann rikord i outstanding. Rikord i ankor la. Ou ankor mazinen ou bann rikord? Yeah, yeah. Rikord i ankor la, malerezman mon ti krwar Adam pou kas mon rikord 50, but, well, freestyle dan Olenpik la. Akoz mon ti annan 17 an ler mon ti fer sa rikord 24.03. E that's what got me in the Olympics 96. Be la, 20 an apre, li annan preski 18 an, menm laz, me selman he's a much bigger boy than me. I 6 pye, mon annan zis, mon mwens ki 6 pye. So tousala i annan lavantaz, be i pa'n fer li, malerezman, be selman he will get there. I pe al liniversite osi la byento, but he wants to continue swimming. Mon krwar it's just a matter of time avan ler mon pti rikord 50 met i ale, but I'll be happy for them. Apre mon annan 100 met, 200 met freestyle, apre butterfly, apre medley, and then bann short course, akoz i annan 25 meter pool and 50 meter pool. Yeah. So mon annan en pe dan tou le de. Me ler ou pe dir, pe demann ou ki ou ti fer. Vreman ki ou ti fer? Ladyet, lakantite fwa ki ou naze par zour, ki bann keksoz ki ou ti bezwen gete? Akoz mon konnen la, i annan kantite zenn ki pe aspire zot osi. Zot annan laspirasyon pour zot akonpli en keksoz. Alor, ki ou ti fer? Well, a nou letan, in fact, to be honest with you, Tessa, nou ti napa vreman en guideline, bann ladyet, like, keksoz ki ou sipoze pe manz plis, and things that you're not supposed to eat. Because honestly, like, ler ou pe bril ou 10,000 kalori dan en zour, ou kapab manz nenport keksoz, kantite fwa, kat, senk fwa par zour nou manze. You know, e nou ti manz en kantite, and we were slim. E zis because nou pe manz telman keksoz. Petet adisyonnelman, i annan manrmay petet ti a pran en pti pe protein or en creatine, but that was later on. Mwan, mon bann lepok, ti vreman pa ti ankor egziste sa bann supplements, like, parey konmela zot servi, ou manrmay servi en pti protein, al dan gym. Nou pa ti ankor tro annan. So pour nou, ladyet pa ti tro en issue. Me selman rest was very important. Ou rest between ou practices i enportan. Dormi i vreman enportan. Nou ti dormi bokou, nou. Akoz sa recovery i enportan. Menm si sa busy schedule? Yeah, yeah. So by 9 o'clock, fer sir ou pe al dormi, akoz 4 er edmi ou 5 er ou bezwen leve. So apre lazournen si ou ganny en pti sans in between classes, ou taye, ou pran en pti nap. So i enportan pour sa recovery, pour ou kapab donn sa extra in the next workout. Lekel bann dimoun ki otour ou, e ki lenportans sa bann dimoun dan lavi en atlet? Akoz i annan zenn la ki an se moman i anvi achieve, me i napa sa sipor. Well, mon krwar first and foremost, ou i dan lakour, you know, ou, your family. Mon frer ek mon ser i kantite pli, well, 5 an, 7 an pli vye ki mwan. So they were not, when I was younger, initially zot ti la, be apre ki'n al lekol, deor, and so it was me and my parents. So mon manman and my stepdad helped me a lot. Mon pa'n grandi ek mon papa. In fact, I only became closer to my dad when I came back almost 9 years ago. I wanted to get to know him, you know, and I didn't have to, but I wanted to. And i ti vreman enportan pour mwan sa, pour mon close that chapter and get to know him. And yeah, so that was a big influence, my family obviously being there. Menm konpetisyon, zot vini, zot pran stopwatch, zot time, and they didn't have to do that. Konmela, one of the biggest issues nou annan, i pour fer paran konmsi vini ede. You know, zot pou dir ou, a, konmela i diferan, you know. Why don't you get volunteers to come and help? Well, en volonter, you know, i pa pe ganny nanryen li. E ou konnen mannyer i ete volonter konmela dan sa pei, i difisil. Petet en boug osi i annan en pti, bezwen al travay en dezyenm job, or i annan en fanmir. I don't know, it's difficult. Lontan nou ti annan sa sipor nou paran, even if nou ti bezwen pran en starting block, sorti sepa ki distans pour nou vini nou mete la, dan swimming pool lotel. Konmela i deza la. Involved across the block, like, basically, en pti snack zot in prepare pour nou in between nou bann race. Sakenn ti annan keksoz pour fer. So, petet tou pti keksoz i enportan dan sa moman kot... I enportan. And it's sa bann sipor koumsa, it goes a long way. And zot pa bezwen dir ou zot sa, ou war, ou war pour dir ou paran ou i bezwen leve 5 er bomaten pour anmenn ou, pour al ganny sa transpor, you know. I bezwen prepar ou breakfast ler ou ankor zenn, or i pe donn ou en pti sipor moral ler ou pe compete. And these are the things ki ti enportan. Be obviously apre, nou close group, nou bann koleg, nou bann zanmi ki ti naz ansanm, nou ti sipor. Malgre sa konpetisyon? Yeah, very much so. Nou ti en close group of guys, obviously Minister Adam, Bansley Albert, Pierre-André Adam, bann Gopal, bann zanfan Souketou, I mean, not Souketou, Msye Gopal. Antonio. Antonio. We were close, apre Clint ki ti mor, e nou ti pe train. Apre, well, en bon pe sa bann manmay ki ti en pe pli vye ki nou, parey, like, Fabien Antat, Daniel Gabriel. These are the guys ki nou ti pe look up to, you know. And yeah. So nou se, nou motiv kanmarad. Like, lenportans dan naze, or any sports, I'm guessing, ou bezwen annan sa sipor, like, ler, when things get tough, you look at each other, man, nou pou ka, you know, set ki ou pe gannyen, ou dir, man, mon pou ka fer sa set mwan, is it too hard, you know? But then nou motiv kanmarad, come on guys, let's do it, you know? And at the end of the day, ler ou fer li, ou dir, wow, you know, I've made it. And i zis parey lekol, you know, ou travay dir, you had to train in the morning, ou bezwen al train apremidi, but in between, ou fer good grades somehow, and you graduate. And you're like, wow, you know. Selman, i pa en keksoz ki enposib. Anyone can do it. Mwan, I know this by experience. Mon, I grew up Anse Royale. Mon konmans naze obor lanmer. It just so happens ki mon ti reste obor lanmer, so I had to learn by heart, by force. So, nou annan en kantite fasilite isi nou. We have everything we need to become whoever we want to be. Wi, be nou annan zenn la ki pa pe neseserman apresye sa, so ki ou mesaz pour zot? Well, first of all, ou bezwen focus on what it is that you want. Kwa egzakteman ki ou anvi? Dek ou konnen, petet ou pa pou konnen osi. I annan dimoun ki pa konnen ki i anvi fer ziska ler i annan 50, 60 an menm. You know? But si i annan keksoz ki drive ou, that makes you want to get up in the morning and be that extra, then try it, you know. Whether it's, I don't know, canoeing or windsurfing, we have an amazing water, you know. Kot, ler mon pe get Brezil, sa kalite lanmer, we're so lucky, we have lanmer ki prop, nou annan fasilite, you know. Nou annan swimming pool, nou annan, dan tou distrik i annan court. You know, football, we have, ou bezwen zis en boul. Mon'n grandi Anse Royale, zwe football san soulye. And I loved it, you know. E mon ti kontan fer football mwan, be selman apre, finalman, mon realize, "Oh, I'm not really that good." Maybe mon sipoze konsantre en pe plis dan naze. And I did other things like surf, I surf, I played tennis. Mon premye spor, mon ti fer tennis. And again, i bann keksoz ki, mon ti napa en court tennis dan lakour. Ti annan en pti court tennis la deryer Polytechnic, mon ti ale toulezour, mon get bann la kot i train, get gete. Finalman, mon ganny en raket preski menm grander ek mwan. I was like 7 years old, 8. Tap tape detrwa kou. And then that's when mon konmans naze. So, I think, parey mon dir ou, nou annan tou, ozordi zour, we are so lucky in a way to have everything that we need. But it's the drive pour ganny sa pasyon ki, to know exactly what it is that you want. Then, from then on, nobody can stop you. Apre osi, parey dan ou ka, en focus, en keksoz ki ou anvi get to eventually. Yeah, but that's if you've gotten this far pour ou kapab ariv lo en nivo pour dir, "OK, mon krwar la in ler pour, like, this is, in serye prezan la, you know, this is the next step." It's no longer just nou pe compete la, la. La nou pe al Moris, nou pe al lager en kou Moris, nou pe al en kou Lafrik, nou pe al lager en kou ek bann Afriken. It doesn't matter si annan en bilyon zot. You know, and that's what we did, you know. Maybe, nou, we believed in what we did, and then we had a good coach, nou ti annan sa sipor, and we made it. And even now, nou dir, "Man, konman nou fer, you know?" Nou pe lager ek Afriken, like, Sid Afriken was so good, Egyptians, Algerians. And, you know, to come out to get bronze and silver medals in African Games. So, yeah, we can do it here. Nou annan en bon sistenm ki, ki la an plas, you know. Ledikasyon, you can get free educations, you know. Me it's a matter of pran sa bann loportinite. Yeah, I went to public school until I got to a private high school in Florida, and it was, you know, and we did it. Nou ti naze, nou ti fer aksyon nou pou fer. So, mon pa... So, ou pe dir sa zenn fer? Sa zenn i kapab fer li. Napa leskiz. Don't make that excuse. "Oh, mon napa sa, mon napa en boutey delo." You know what? Just do it. Ranpli en delo, you know, met en pti disik or whatever ladan, bigarad, or like we did, you know. Do it. You know. Non, me ou'n achieve sitan, ou'n akonpli sitan, ou menm annan ou profil lo Wikipedia. Well, apparently, yes. Yeah. E i detay tou bann lakonplisman, e pour en Seselwa, that is, sa i siper, fantastik. So, felisitasyon. Thank you, thank you. E sa i bann dimoun ki update sa, non? Wi. Like, whoever. Me selman ou bezwen fer sir ki ou, bann lenformasyon ki zot mete i korek, wi, wi. Me selman, si ou pou fer en search lo Wikipedia pour rod bann Seselwa, ou pa pou ganny bokou dimoun. I bokou plis bann prezidan Sesel, me mon sirprann, ou konman en atlet, sa i enn ou bann mark ki ou kite. Yeah. Akoz sa paz i konstaman ganny update, anfet. Yeah. Avek tou bann lakonplisman i kontinyelman ganny met lo sa paz. Yeah. E i fiks. So, sa li menm li en gro achievement. Well, I don't know, maybe, hopefully it keeps, you know, nou kontinyen fer bann keksoz pozitif dan, sirtou isi, and that's why mon ti anvi retourn Sesel, you know, this is home. E mon ti en dimoun ki ti very grounded ek Sesel. Toultan dir ou kot ou ne, this is your roots. And each time ou come, ou retournen, ou feel, you know, you feel that connection. In fact, Benjamin Lo-Pinto, he's a very close friend of mine, an ex, well, teammate. I ti isi resaman avek son trwa zanfan, ek son madanm. And i pa ti'n vin isi, i annan 15 an. And the day mon pick li up at the airport, nou ariv la Beau Vallon, i just park loto, nou sorti, but i tay lo lans, i just get en kou sa montanny, get en kou sa losean. And he get very emotional. Mon dir, "Man, don't worry." Mon konnen sa, I know that. Mon konnen mannyer i feel, because that's how it felt every time mon retournen. And it's toultan difisil pour mon kite, you know? It was always hard to leave the family, to leave the friends, and to leave home. Wi, me dan ou parkour, dan anvi akonpli, i annan bann moman kot ou'n bezwen kite. So, yeah, yeah. I form parti sa lavantir dan lavi, kot ou bezwen pran ou sak, ou ale, ou fer sa ki ou annan pour ou fer. Bokou zenn pa tournen, zot reste, zot settle. Me mwan ek ou, nou enn parmi, nou de parmi sa group ki vwar li enportan pour tournen, pour rann, vwala. And mind you, it wasn't by any means easy. Mon kapab annan en profile koumsa, mon lo Wikipedia, oh, I've done so many things. It wasn't, I'm not superhuman. Mon osi annan letan mon ti, you know, sometimes you just wanna give up, you know. Selman ou kontinyen, you know, you do it because ou pe look at the bigger picture. Ou pa pe look at meday ki ou gannyen. You know, not everyone's gonna go to the Olympics. Not everyone's gonna win a meday Ze Lafrik. But it's that experience ki ou gannyen along the way. E sa bann leson ki ou aprann and to become en dimoun ki kapab demen, you know, kontribye dan kominote, dan pei, you know. Non, me Kenny, kantite dimoun la pe swiv sa interview, zot pou'n vwar ou anvil, zot pa pou zanmen mazinen pour dir, me tou sa bann, ou pa mars avek lo zepol. No, you don't. And you don't walk around with a big, big head or, you know. Mon en dimoun ki very humble because that's what I've been taught to do, you know, and not only that, I suppose it comes en pe natural. Coming from a small island isi, ler mon reste Anmerik, so many times mon dir, "Where is Seychelles?" You know, kot i ete sa? Menm lo map napa nou. It really puts things into perspective, you know, and mon konn nazer Olenpik ki'n ganny Olympic medals, we're good friends, we're close. Ryan Lochte resaman, Phelps, mon konn li byen. E sa bann dimoun, they very humble people. Me obviously, i pa leka dan tou, me selman, mon krwar, in general, si ou, you keep, you stay grounded. You know, i enportan. Apre, dimoun, i pli fasil pour relate ek ou, manrmay konmela, i still kapab apros mwan. In fact, la, ler mon asize, en zenn nazer in call mwan la, Samuel, when, if he sees this, he'll be like, "Oh, alor, ti la." He just recently broke, 15 an, in kas trwa rekord breaststroke, 50, 100, 200. Rekord Fabien ti la pre 20 an, Pierre-André in kase lannen pase, la li in kase. So, yeah. Non, i ankor annan hope konmsi ki nou kapab kontinyen develop sport and move sports forward. Kenny, felisitasyon pour tou bann achievements. Mon ankouraz ou pour kontinyelman travay avek bann zenn. Mon partaz ou bann lafreyer pour zenn. So, mon vreman swete ki ou met ankor de lelan dan ou travay volonter. E ki evantyelman nou fer sa diferans. E ki atraver sa interview osi, nou fer en lot diferans. Nou partaz ou zistwar, ou bann lakonplisman, ou bann moman kot ou pa neseserman for osi, me kot ou'n bezwen persevere. Alor, mon swete ki zot vwar pour dir, be, pour ou ariv kot ou ete, ou en profesyonnel ozordi, ou en Olympian, kot sa ki konsern ou sport, me ki ou pa'n ariv kot ou ete fasil. Yeah, of course. E obviously, i pa bokou sipor, you know, and up to now. Ou, ler ou get in touch ek mwan, ou dir mwan vin fer en pti interview. I don't think I've ever done any interviews konmsi outside of the pool deck, konmsi kot en dimoun dir mwan vini akoz we want to make en pti zafer pour nou kapab al en pti kou laba deor, lo Koz Kreol, lo any program pour nou fer sa diferans. E gras a dimoun parey zot, Marlon, Tessa, ou, you know, hopefully osi ou kontinyen ganny sa drive pour, akoz it doesn't take one person, it takes a whole country. And it starts with, it takes a village to raise a child. Yeah. And it starts with everyone. So sa lespri ki, "Oh, it's too late," or, "We can't do anything," non. Miss lekol pa pou kapab fer sa diferans li tousel. En coach pa pou kapab fer diferans. I can't do it, you can't do it. Si nou tou nou met sa zefor ansanm, as a country, we fight this problem, this drug problem, we will win. We will win. And I sincerely hope that we will. Yeah. Kenny, mersi ou'n partisip dan nou lemisyon. Mersi. E mon swete ki sa interview i enfliyans pozitivman en kantite zenn pour zot dan nenport kwa ki zot anvi fer, me determinen parey ou. Yeah, mersi bokou. You're welcome. And I'm glad you guys gave me this opportunity pour mwan fer sa pti interview ozordi. Mersi. Mersi.